मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। 2024 दा एह् पैह्ला मन की बात कार्यक्रम ऐ। अमृतकाल च इक नमीं उमंग ऐ, नमीं तरंग ऐ। दʼऊं दिन पैह्लै असें सभनें देशवासियें 75मां गणतंत्र दिवस बड़ी धूमधाम कन्नै मनाया ऐ। इस बʼरै साढ़े संविधान दे बी 75 बʼरे होआ करदे न ते सुप्रीम कोर्ट दे बी 75 बʼरे होआ करदे न। साढ़े लोकतंत्र दे एह् पर्व लोकतंत्र दी जननी दे रूप च भारत गी होर सशक्त बनांदे न। भारत दा संविधान इन्ने गैह्न मंथन दे बाद बने दा ऐ जे उसी जीवंत दस्तावेज आखेआ जंदा ऐ। इस्सै संविधान दी मूल प्रति दे त्रिये ध्याऽ च भारत दे बसनीकें दे बुनियादी अधिकारें दा वर्णन कीता गेदा ऐ। ते एह् बड़ा दिलचस्प ऐ जे त्रिये ध्याऽ दे शुरू च साढ़े संविधान निर्माताएं भगवान राम, माता सीता ते लक्ष्मण जी हुंदे चित्रें गी थाह्र दित्ती ही। प्रभु राम हुंदा शासन साढ़े संविधान निर्माताएं लेई बी प्रेरणा दा स्रोत हा ते इस करियै 22 जनवरी गी अयोध्या च में देव से देश दी गल्ल कीती ही, राम से राष्ट्र दी गल्ल कीती ही। साथियो, अयोध्या च प्राण प्रतिष्ठा दे मौके नै मुल्खै दे करोड़ें लोकें गी मन्नो इक सूत्र च बन्नी दित्ता ऐ। सभनें दी भावना इक, सभनें दी भक्ति इक, सभनें दियें गल्लें च राम, सभनें दे दिलै च राम। मुल्ख दे नेकां लोकें इस दरान राम भजन गाइयै उʼनेंगी श्री राम दे चरणें च समर्पित कीता। 22 जनवरी दी संझा पूरे देशै राम ज्योति जगाई, देआली मनाई। इस दरान देशै सामूहिकता दी शक्ति दिक्खी, जेह्ड़ी विकसित भारत दे साढ़े संकल्पें दा बी बड़ा बड्डा आधार ऐ। में मुल्खा दे लोकें गी गुजारिश कीती ही जे मकर संक्रांति थमां 22 जनवरी तगर स्वच्छता दा अभियान चलाया जा। मिगी खरा लग्गा जे लक्खां लोकें श्रद्धा भावना कन्नै जुड़ियै अपने खेतर दे धार्मिक थाह्रें दी साफ-सफाई कीती। मिगी किन्ने गै लोकें एह्दे कन्नै जुड़ी दियां तस्वीरां भेजियां न, वीडियो भेजे न। एह् भावना रुकनी निं लोड़चदी। एह् अभियान रुकना नेईं लोड़चदा। सामूहिकता दी इʼयै शक्ति साढ़े देशै गी कामयाबी दियें नमियें उचाइयें पर पजाग। मेरे प्यारे देशवासियो, इस बारी 26 जनवरी दी परेड बड़ी गै अनोखी रेही, पर सभनें शा मती चर्चा परेड च महिला शक्ति गी दिक्खियै होई। जिसलै कर्तव्य पथ पर केंद्री सुरक्षा बलें ते दिल्ली पुलिस दी महिला टुकड़ियें कदमताल शुरू कीता, तां सब्भै गर्व कन्नै भरोची उठे। महिला बैंड दा मार्च दिक्खियै, उंʼदा जबरदस्त तालमेल दिक्खियै देश-विदेश च लोक झूमी उठे। इस बारी परेड च मार्च करने आह्ले 20 दस्तें चा 11 दस्ते महिलाएं दे गै हे। असें दिक्खेआ जे जेह्ड़ी झांकी निकली, ओह्दे च बी सब्भै महिला कलाकार गै हियां। जेह्ड़े सांस्कृतिक कार्यक्रम होए, उंʼदे च बी करीब 1500 धियें हिस्सा लैता हा। केईं महिला कलाकार शंख, नादस्वरम ते नागदा जनेह् भारती संगीत वाद्य यंत्र बजा करदियां हियां। डीआरडीओ ने जेह्ड़ी झांकी कड्ढी, उʼन्नै बी सभनें दा ध्यान खिच्चेआ। ओह्दे च दस्सेआ गेआ जे किʼयां नारी शक्ति पानी, धरती, गास, साइबर ते अंतरिक्ष, हर खेतर च देशै दी सुरक्षा करै करदी ऐ। 21मीं सदी दा भारत इʼयां गै महिलाएं दी अगुआई च विकास दे मंत्र कन्नै अगड़ा बधा करदा ऐ। साथियो, तुसें किश दिन पैह्लै गै अर्जुन अवार्ड समारोह गी बी दिक्खेआ होग। एह्दे च राष्ट्रपति भवन च देशै दे केईं होनहार खडारियें ते एथलीटें गी सम्मानित कीता गेआ ऐ। इत्थै बी जेह्ड़ी इक गल्लै लोकें दा बड़ा ध्यान खिच्चेआ, ओह् ही अर्जुन पुरस्कार हासल करने आह्ली धियां ते उंʼदी जीवन यात्रा। इस बारी 13 महिला खडारियें गी अर्जुन अवार्ड कन्नै सम्मानित कीता गेआ ऐ। इʼनें महिला खडारियें नेकां बड्डी प्रतियोगितां च हिस्सा लैता ते भारत दा परचम लहराया। शारीरिक चुनौतियां, आर्थिक चुनौतियां इʼनें दलेर ते हुनरमंद खडारियें अग्गें टिकी नेईं सकियां। बदलदे भारत च हर खेतर च साढ़ी धियां, देशै दियां महिलां कमाल करियै दस्सा करदियां न। इक होर खेतर ऐ जित्थै महिलाएं अपना परचम लहराया ऐ, ओह् ऐ आप सहायता समूह। अज्ज महिला आप सहायता समूहें दी देशै च गिनतरी बी बधी ऐ ते उंʼदे कम्म करने दे दायरे दा बी बड़ा विस्तार होआ ऐ। ओह् दिन दूर नेईं जिसलै तुसेंगी ग्रां-ग्रां च, खेतरें च नमो ड्रोन दीदियां ड्रोन दे राहें खेती करदी नजरी औङन। मिगी यूपी दे बहराइच च मकामी चीजें दे इस्तेमाल कन्नै जैविक हैल ते जैविक कीड़े-मार दोआई त्यार करने आह्ली महिलाएं दे बारे च पता लग्गा। आप सहायता समूहें कन्नै जुड़ी दियां नीबिया बेगमपुर ग्रां दियां महिलां गवै दे गोहे, निम्म दे पत्तें ते केईं चाल्ली दे औषधीय बूह्टें गी मलाइयै जैविक हैल त्यार करदियां न। इस्सै चाल्ली एह् महिलां अदरक, थूम, गंढे ते मर्च दी पेस्ट बनाइयै जैविक कीड़े-मार दोआई बी त्यार करदियां न। इʼनें महिलाएं रलियै उन्नति जैविक इकाई नांऽ दा इक संगठन बनाया ऐ। एह् संगठन जैविक उत्पादें गी त्यार करने च इʼनें महिलाएं दी मदाद करदा ऐ। इंʼदे आसेआ बनाए गेदे जैविक हैल ते जैविक कीड़े-मार दोआइयें दी मंग बी लगातार बधै करदी ऐ। अज्ज आले-दुआले दे ग्राएं दे 6000 शा मते करसान इंʼदे शा जैविक उत्पाद खरीदा करदे न। एह्दे नै आप सहायता समूह कन्नै जुड़ी दी इʼनें महिलाएं दी औंदन बधी ऐ ते उंʼदी आर्थिक स्थिति बी बेहतर होई ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात च अस ऐसे देशवासियें दे जतनें गी सामनै आह्नने आं, जेह्ड़े निस्वार्थ भावना दे कन्नै समाज गी, देशै गी सशक्त करने दा कम्म करा करदे न। ऐसे च 3 दिन पैह्लें जेल्लै देशै पद्म पुरस्कारें दा ऐलान कीता ऐ, तां मन की बात च ऐसे लोकें दी चर्चा स्वाभाविक ऐ। इस बारी बी ऐसे नेकां देशवासियें गी पद्म सम्मान दित्ता गेआ ऐ, जिʼनें जिमीं कन्नै जुड़ियै समाज च बड्डे-बड्डे बदलाव आह्नने दा कम्म कीता ऐ। इʼनें प्रेरणा देने आह्ले लोकें दी जीवन यात्रा दे बारे च जानने गी लेइयै मुल्ख भरै च बड़ी उत्सुकता नजरी आई ऐ। मीडिया दियें सुर्खियें थमां दूर, अखबारें दे पैह्ले सफे थमां दूर एह् लोक बिजन कुसै लाइमलाइट दे समाज सेवा च जुटे दे हे। असेंगी इʼनें लोकें दे बारे च पैह्लें शायद गै किश दिक्खने-सुनने गी मिले दा ऐ, पर हून मिगी खुशी ऐ जे पद्म सम्मान घोशित होने परैंत नेह् लोकें दी हर बक्खी चर्चा होआ करदी ऐ। लोक उंʼदे बारे च मते कोला मता जानने आस्तै उत्सुक न। पद्म पुरस्कार पाने आह्ले एह् मते सारे लोक अपने-अपने खेतर च बड़े अनोखे कम्म करा करदे न। जिʼयां कोई एम्बुलेंस सेवा मुहैया करोआ करदा ऐ, तां कोई बेसहारें लेई सिरै पर छत्त दा इंतजाम करा करदा ऐ। किश ऐसे बी हैन जेह्ड़े ज्हारां बद्धे रुक्ख-बूह्टे लाइयै कुदरत दी सांभ-संभाल दे जतनें च जुटे दे न। इक नेह् बी हैन जिʼनें चौल दी 650 शा मते किस्में दी सांभ-संभाल दा कम्म कीता ऐ। इक नेह् बी हैन जेह्ड़े नशीले पदार्थें ते शराब दी लत्त दी रोकथाम लेई समाज च जागरूकता फैला करदे न। केईं लोक ते आप सहायता समूह, खास करियै नारी शक्ति दे अभियान कन्नै लोकें गी जोड़ने च जुटे दे न। देशवासियें च इस गल्लै गी लेइयै बी बड़ी खुशी ऐ जे सम्मान हासल करने आह्लें च 30 महिलां न। एह् महिलां जमीनी सतह पर अपने कम्में राहें समाज ते मुल्ख गी अग्गै लेइयै जा करदियां न। साथियो, पद्म सम्मान हासल करने आह्लें च हर कुसै दा जोगदान देशवासियें गी प्रेरित करने आह्ला ऐ। इस बारी सम्मान हासल करने आह्लें च बड्डी गिनतरी ओह्कड़े लोकें दी ऐ जेह्ड़े शास्त्रीय संगीत, लोक नाच, थिएटर ते भजन दी दुनिया च मुल्ख दा नांऽ रोशन करा करदे न। प्राकृत, मालवी ते लंबाडी भाशा च बड़ा गै शानदार कम्म करने आह्लें गी बी एह् सम्मान दित्ता गेआ ऐ। विदेश दे बी केईं लोकें गी पद्म पुरस्कार कन्नै सम्मानित कीता गेआ ऐ, जिंʼदे कम्में थमां भारती संस्कृति ते विरासत गी नमीं उंचाई मिलै करदी ऐ। इंʼदे च फ्रांस, ताइवान, मैक्सिको ते बंगलादेश दे बसनीक बी शामल न। साथियो, मिगी इस गल्लै दी बड़ी खुशी ऐ जे पिछले इक द्हाके च पद्म सम्मान दी व्यवस्था पूरी चाल्ली बदली गेई ऐ। हून एह् पीपल्स पद्म बनी चुके दा ऐ। पद्म सम्मान देने दी व्यवस्था च केईं बदलाव बी होए न। हून एह्दे च लोकें दे कोल अपने आपै गी बी नामजद करने दा मौका रौंह्दा ऐ। इʼयै वजह ऐ जे 2014 दे मुकाबले च 28 गुणा मती नामजदगियां हासल होइयां न। एह्दे कन्नै पता लगदा ऐ जे पद्म सम्मान दी प्रतिष्ठा, ओह्दी विश्वसनीयता, ओह्दे प्रति सम्मान हर बʼरे बधदा जा करदा ऐ। में पद्म सम्मान हासल करने आह्ले सभनें लोकें गी फ्ही अपनियां शुभकामनां दिन्नां। मेरे प्यारे देशवासियो, आखदे न जे हर जीवन दा इक लक्ष्य होंदा ऐ। हर कोई इक लक्ष्य गी पूरा करने लेई गै जन्म लैंदा ऐ। एह्दे लेई लोक पूरी निश्ठा कन्नै अपनी जिम्मेदारियें दी पालमा करदे न। असें दिक्खेआ ऐ जे कोई समाज सेवा दे माध्यम कन्नै, कोई फौज च भर्ती होइयै, कोई अगली पीढ़ी गी पढ़ाइयै अपनी जिम्मेदारियें दी पालमा करदा ऐ। पर साथियो, साढ़े बिच गै किश लोक ऐसे बी होंदे न जेह्ड़े जीवन दे अंत दे बाद बी समाज जीवन दे प्रति अपनी जिम्मेदारियें गी नभांदे न ते एह्दे लेई उंʼदा जरिया होंदा ऐ अंगदान। हाल दे बʼरें च मुल्खै च 1000 शा मते लोक ऐसे रेह् न जिʼनें अपनी मौती परैंत अपने अंगें दा दान करी दित्ता। एह् फैसला आसान नेईं होंदा, पर एह् फैसला केईं जिंदगियें गी बचाने आह्ला होंदा ऐ। में ओकड़े परोआरें दी बी सराह्ना करङ जिʼनें अपने नेड़में रिश्तेदारें दी खीरी इच्छेआ दा सम्मान कीता। अज्ज मुल्ख च बड़े सारे संगठन बी इस दिशा च बड़े प्रेरणा देने आह्ले जतन करै करदे न। किश संगठन लोकें गी अंगदान लेई जागरूक करा करदे न। किश संस्थां अंगदान करने दे ख्वाहिशमंद लोकें दा पंजीकरण कराने च मदाद करै करदियां न। नेह् जतनें कन्नै मुल्खै च अंगदान दे प्रति सकारात्मक म्हौल बना करदा ऐ ते लोकें दियां जिंदगियां बी बचै करदियां न। मेरे प्यारे देशवासियो, हून में तुंʼदे कन्नै भारत दी इक ऐसी उपलब्धि सांझी करा करना जेह्दे नै मरीजें दा जीन सौखा बनग, उंʼदी परेशानी किश घट्ट होग। तुंʼदे चा केईं लोक होङन जिʼनेंगी इलाज लेई आयुर्वेद, सिद्ध जां यूनानी दी इलाज पद्धति कन्नै मदाद मिलदी ऐ, पर इंʼदे मरीजें गी तदूं समस्या होंदी ऐ जेल्लै इस्सै पद्धति दे कुसै दूए डाक्टर दे कोल जंदे न। इʼनें चिकित्सा पद्धतियें च बमारी दे नांऽ, इलाज ते दोआइयें लेई इक जनेही भाशा दा इस्तेमाल नेईं होंदा ऐ। हर डाक्टर अपने तरीके कन्नै बमारी दा नांऽ ते इलाज दे तौर-तरीके लिखदा ऐ। एह्दे कन्नै दूए डाक्टर लेई समझी पाना केईं बारी मता औखा होई जंदा ऐ। द्हाकें थमां चलदी आवा करदी इस समस्या दा बी हून हल तुप्पी लैता गेआ ऐ। मिगी एह् दसदे होई खुशी होआ करदी ऐ जे आयुष मंत्रालय ने आयुर्वेद, सिद्ध ते यूनानी चिकित्सा कन्नै जुड़े दे डेटा ते शब्दावली दा वर्गीकरण कीता ऐ। एह्दे च विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बी मदाद कीती ऐ। दौनें दे जतनें कन्नै आयुर्वेद, यूनानी ते सिद्ध चिकित्सा च बमारी ते इलाज कन्नै जुड़ी दी शब्दावली दी कोडिंग करी दित्ती गेई ऐ। इस कोडिंग दी मदाद कन्नै हून सब्भै डाक्टर प्रिस्क्रिप्शन जां अपनी पर्ची पर इक्कै जनेही भाशा लिखङन। एह्दा इक फायदा एह् होग जे जेकर तुस ओह् पर्ची लेइयै दूए डाक्टर दे कोल जागे, तां डाक्टर गी एह्दी पूरी जानकारी उस पर्ची थमां गै मिली जाग। तुंʼदी बमारी, इलाज, केह्ड़ी-केह्ड़ी दोआइयां चलियां न, कदूं थमां इलाज चला करदा ऐ, तुसें गी केह्ड़ी चीजा थमां एलर्जी ऐ, एह् सब जानने च उस पर्ची कन्नै मदाद मिलग। एह्दा इक होर लाह् उʼनें लोकें गी होग जेह्ड़े शोध दे कम्मै कन्नै जुड़े दे न। दूए मुल्खा दे साइंसदानें गी बी बमारी, दोआइयें ते ओह्दे असर दी पूरी जानकारी मिली जाग। शोध बधने ते केईं साइंसदानें दे कन्नै-कन्नै जुड़ने च एह् चिकित्सा पद्धति होर बेहतर नतीजे देङन ते लोकें दा इंʼदे प्रति झुकाव बधोग। मिगी विश्वास ऐ, इʼनें आयुष पद्धतियें कन्नै जुड़े दे साढ़े डाक्टर इस कोडिंग गी तौले थमां तौले अपनाङन। मेरे साथियो, जेल्लै आयुष चिकित्सा पद्धति दी गल्ल करै करना, तां मेरी अक्खीं सामनै यानुंग जामोह लैगो दी बी तस्वीर आवै करदी ऐ। सुश्री यानुंग अरुणाचल प्रदेश दी रौह्ने आह्लियां न ते हर्बल औषधीय माहिर न। इʼनें आदि जनजाति दी पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली गी परतियै जींदा करने लेई बड़ा कम्म कीता ऐ। इस योगदान लेई उʼनेंगी इस बारी पद्म सम्मान बी दित्ता गेआ ऐ। इस्सै चाल्ली इस बारी छत्तीसगढ़ दे हेमचंद मांझी होरें गी बी पद्म सम्मान मिलेआ ऐ। वैदराज हेमचंद मांझी बी आयुष चिकित्सा पद्धति दी मदाद कन्नै लोकें दा इलाज करदे न। छत्तीसगढ़ दे नारायणपुर च गरीब मरीजें दी सेवा करदे होई उʼनेंगी पंज द्हाकें थमां मते दा समां होआ करदा ऐ। साढ़े देशै च आयुर्वेद ते हर्बल मेडिसिन दा जेह्ड़ा खजाना छप्पे दा ऐ, ओह्दे संरक्षण च सुश्री यानुंग ते हेमचंद जी हुंदे जनेह् लोकें दी बड्डी भूमिका ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात दे राहें साढ़ा ते तुंʼदा जेह्ड़ा रिश्ता बनेआ ऐ, ओह् इक द्हाके पराना होई गेआ ऐ। सोशल मीडिया ते इंटरनेट दे इस दौर च बी रेडियो पूरे देशै गी जोड़ने दा इक सशक्त माध्यम ऐ। रेडियो दी ताकत किन्ना बदलाव आह्नी सकदी ऐ, एह्दी इक अनोखी मिसाल छत्तीसगढ़ च दिक्खने गी मिलै करदी ऐ। पिछले तकरीबन 7 बʼरें थमां इत्थै रेडियो पर इक लोकप्रिय कार्यक्रम दा प्रसारण होआ करदा ऐ, जेह्दा नांऽ ऐ हमर हाथी, हमर गोठ। नांऽ सुनियै तुसेंगी लग्गा करदा ऐ जे रेडियो ते हाथी दा भला केह् कनैक्शन होई सकदा ऐ? पर इʼयै ते रेडियो दी खूबी ऐ। छत्तीसगढ़ च आकाशवाणी दे चौनें केंद्रें अंबिकापुर, रायपुर, बिलासपुर ते रायगढ़ थमां हर संझा इस कार्यक्रम दा प्रसारण होंदा ऐ ते तुसेंगी र्हानी होग जे छत्तीसगढ़ दे जंगल ते ओह्दे आले-दुआले दे इलाकें च रौह्ने आह्ले बड़े ध्यान कन्नै इस कार्यक्रम गी सुनदे न। 'हमर हाथी, हमर गोठ' कार्यक्रम च दस्सेआ जंदा ऐ जे हाथियें दा झुंड जंगल दे केह्ड़े इलाके थमां लंघा करदा ऐ। एह् जानकारी इत्थूं दे लोकें दे बड़े कम्म औंदी ऐ। लोकें गी जिʼयां गै रेडियो थमां हाथियें दे झुंड दे औने दी जानकारी थ्होंदी ऐ, ओह् सोह्गे होई जंदे न। जेह्ड़े रस्ते थमां हाथी लंघदे न, उद्धर जाने दा खतरा टली जंदा ऐ। एह्दे कन्नै जित्थै इक बक्खी हाथियें दे झुंड थमां नुकसान दी शैंका घट्ट होआ करदी ऐ, उत्थै हाथियें दे बारे च डेटा जुटाने च मदाद थ्होंदी ऐ। इस डेटा दे इस्तेमाल कन्नै भविक्ख च हाथियें दे संरक्षण च बी मदाद मिलग। इत्थै हाथियें कन्नै जुड़ी दी जानकारी सोशल मीडिया दे राहें बी लोकें तक्कर पजाई जा करदी ऐ। एह्दे कन्नै जंगल दे आलै-दुआलै रौह्ने आह्ले लोकें लेई हाथियें दे कन्नै तालमेल ब्हालना सौखा होई गेआ ऐ। छत्तीसगढ़ दी इस अनोखी पैह्ल ते एह्दे तजर्बे दा लाह् देशै दे दूए जंगली इलाकें च रौह्ने आह्ले लोक बी ठुआई सकदे न। मेरे प्यारे देशवासियो, इस्सै 25 जनवरी गी असें सभनें राश्ट्री मतदाता दिवस मनाया ऐ। एह् साढ़ी गौरवशाली लोकतांत्रिक परंपराएं लेई इक अहम दिन ऐ। अज्ज देसै च करीब-करीब 96 करोड़ मतदाता न। तुस जानदे ओ, एह् आंकड़ा किन्ना बड्डा ऐ? एह् अमरीका दी कुल अबादी थमां बी करीब त्रै गुणा ऐ। एह् पूरे यूरोप दी कुल अबादी थमां बी करीब डेढ़ गुणा ऐ। जेकर मतदान केंद्रें दी गल्ल करचै, तां मुल्खै च अज्ज उंʼदी गिनतरी करीब 10.5 लक्ख ऐ। भारत दा हर बसनीक अपने लोकतांत्रिक अधिकार दा इस्तेमाल करी सकै, एह्दे लेई साढ़ा चुनांऽ आयोग ऐसी थाह्रें पर बी पोलिंग बूथ बनोआंदा ऐ, जित्थै छड़ा इक वोटर होऐ। में चुनांऽ आयोग दी सराह्ना करना चाह्ङ, जिʼनें देशै च लोकतांत्रिक मुल्लें गी मजबूत करने लेई लगातार जतन कीते न। साथियो, अज्ज देशै लेई उत्साह दी गल्ल एह् बी ऐ जे दुनिया दे नेकां मुल्खें च जित्थै मतदान दा प्रतिशत घट्ट होआ करदा ऐ, भारत च मतदान दा प्रतिशत बधदा जा करदा ऐ। 1951-52 च जेल्लै मुल्खै च पैह्ली बारी चुनांऽ होए हे, तां लगभग 45 फीसद मतदाताएं गै वोट पाए हे। अज्ज एह् आंकड़ा बड़ा बधी चुके दा ऐ। मुल्ख च नां छड़ा मतदाताएं दी गिनतरी च बाद्धा होआ ऐ, सगुआं वोट पाने आह्लें दी गिनतरी बी बधी ऐ। साढ़े युवा मतदाताएं गी पंजीकरण लेई मते मौके मिली सकन, एह्दे लेई सरकार ने कनून च बी बदलाव कीता ऐ। मिगी एह् दिक्खियै बी खरा लगदा ऐ जे मतदाताएं बश्कार जागरूकता बधाने आस्तै सामुदायिक स्तर पर बी केईं जतन होआ करदे न। कुतै लोक घर-घर जाइयै मतदाताएं गी मतदान दे बारे च दस्सा करदे न, कुतै पेंटिंग बनाइयै, कुतै नुक्कड़ नाटक दे राहें युवाएं गी आकर्शित कीता जा करदा ऐ। ऐसे हर जतन साढ़े लोकतंत्र दे उत्सव च बक्ख-बक्ख रंग भरा करदे न। में 'मन की बात' दे माध्यम कन्नै अपने फर्स्ट टाइम वोटर्स गी आखगा जे ओह् मतदाता सूची च अपना नांऽ पक्क गै जुड़वान। नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल ते वोटर हेल्पलाइन ऐप दे राहें ओह् इसी असानी कन्नै ऑनलाइन पूरा करी सकदे न। तुस एह् म्हेशा चेता रक्खो जे तुंʼदा इक वोट मुल्ख दी तकदीर बदली सकदा ऐ, मुल्ख दी किस्मत बनाई सकदा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज 28 जनवरी गी भारत दी दʼऊं ऐसी महान विभूतियें दी जन्म जयंती बी होंदी ऐ, जिʼनें बक्ख-बक्ख समें च देशभक्ति दी मिसाल कायम कीती ऐ। अज्ज मुल्ख पंजाब केसरी लाला लाजपत राय जी होरें गी श्रद्धांजलि देआ करदा ऐ। लाला जी स्वतंत्रता संग्राम दे इक ऐसे सेनानी रेह्, जिʼनें विदेशी शासन थमां मुक्ति दुआने लेई अपने प्राणें दा बलिदान देई दित्ता। लाला जी हुंदे व्यक्तित्व गी छड़ा आजादी दी लड़ाई तक्कर सीमित नेईं कीता जाई सकदा। ओह् बड़े दूरदर्शी हे। उʼनें पंजाब नैशनल बैंक ते केईं होरनें संस्थाएं दे निर्माण च अहम भूमिका नभाई ही। उंʼदा मकसद छड़ा विदेशियें गी मुल्खै थमां बाह्र कड्ढना गै नेईं, सगुआं मुल्खा गी आर्थिक मजबूती देने दा नजरिया बी उंʼदे चिंतन दा अहम हिस्सा हा। उंʼदे विचारें ते उंʼदे बलिदान ने भगत सिंह होरें गी बड़ा प्रभावित कीता हा। अज्ज फील्ड मार्शल के.एम. करियप्पा जी होरें गी बी श्रद्धा कन्नै नमन करने दा दिन ऐ। उ'नें इतिहास दे म्हत्तवपूर्ण दौर च साढ़ी फौज दी अगुवाई करियै दलेरी ते शौर्य दी मिसाल कायम कीती ही। साढ़ी फौज गी ताकतवर बनाने च उं'दा म्हत्तवपूर्ण योगदान ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज खेढें दी दुनिया च बी भारत नित नमियें उंचाइयें गी छुआ करदा ऐ। खेढें दी दुनिया च अग्गै बधने लेई जरूरी ऐ जे खिडारियें गी मते कोला मता खेढने दा मौका मिलै ते मुल्खै च केईं चाल्ली दे खेढ टूर्नामेंट बी आयोजित होन। इस्सै सोच दे कन्नै अज्ज भारत च नमें-नमें खेढ टूर्नामेंट आयोजित कीते जा करदे न। किश दिन पैह्लें गै चेन्नई च खेलो इंडिया यूथ गेम्स दा उद्घाटन कीता। एह्दे च मुल्खै दे 5000 शा मते खिडारी हिस्सा लै करदे न। मिगी खुशी ऐ जे अज्ज भारत च लगातार ऐसे नमें मंच त्यार होआ करदे न, जिं'दे च खिडारियें गी अपनी समर्थ दस्सने दा मौका मिला करदा ऐ। ऐसा गै इक मंच बनेआ ऐ बीच गेम्स दा, जेह्ड़ा दीव दे अंदर ओह्दा आयोजन होआ हा। तुस जानदे गै ओ, दीव केंद्र शासित प्रदेश ऐ, सोमनाथ दे बिल्कुल नेड़े ऐ। इस ब'रे दी शुरुआत च गै दीव च इ'नें बीच गेम्स दा आयोजन कीता गेआ। एह् भारत दा पैह्ला मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स हा। इं'दे च रस्साकशी, समुंदरै च तारी मारना, पेनचक सिलाट, मलखंभ ते बीच बाक्सिंग जनेह् मुकाबले होए। इं'दे च हर प्रतियोगी गी अपनी प्रतिभा दस्सने दा पूरा-पूरा मौका मिलेआ ते तुसें गी जानियै हैरानगी होग जे इस टूर्नामेंट च ऐसे राज्यें थमां बी बड़े सारे खिडारी आए जिं'दा दूरा-दूरा तक्कर समुंदर कन्नै कोई रिश्ता नेईं ऐ। इस टूर्नामेंट च सभनें शा मते तगमे बी मध्य प्रदेश ने जित्ते, जित्थै कोई समुंदरी कंढा नेईं ऐ। खेढें दे प्रति इ'यै स्वभाव कुसै बी मुल्खै गी खेढें दी दुनिया दा सरताज बनांदा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात च इस बारी मेरे कन्नै इन्ना गै। फरवरी च तुं'दे कन्नै फ्ही इक बारी गल्ल होग। देशै दे लोकें दे सामूहिक जतनें कन्नै, व्यक्तिगत जतनें कन्नै कि'यां मुल्ख अगड़ा बधा करदा ऐ, इस्सै पर साढ़ा ध्यान केंद्रित होग। साथियो, कल 29 तरीक गी बडलै 11 बजे अस परीक्षा पे चर्चा बी करगे। परीक्षा पे चर्चा दा एह् सतमां संस्करण होग। इक ऐसा कार्यक्रम ऐ जेह्दा में म्हेशा इंतजार करना। एह्दे कन्नै मिगी विद्यार्थियें दे कन्नै गल्लबात करने दा मौका मिलदा ऐ ते में उं'दे मतेहानें सरबंधी तनाऽ गी घट्ट करने दा बी जतन करना। पिछले सत्तें ब'रें च परीक्षा पे चर्चा शिक्षा ते परीक्षा कन्नै सरबंधत केई मुद्दें पर गल्लबात करने दा इक बड़ा खरा जरिया बनियै उब्भरेआ ऐ। मिगी खुशी ऐ जे इस बारी 2.25 करोड़ शा मते विद्यार्थियें एह्दे लेई पंजीकरण करोआया ऐ ते अपने सुझाऽ बी दित्ते न। में तुसें गी दस्सी देआं जे जेल्लै असें पैह्ली बारी 2018 च एह् कार्यक्रम शुरू कीता हा, तां एह् गिनतरी छड़ी 22,000 ही। विद्यार्थियें गी प्रेरित करने लेई ते मतेहान दे तनाऽ दे बारे च जागरूकता फैलाने लेई बड़े सारे नमें जतन बी कीते गे न। में तुसें सभनें गी, खास करियै युवाएं गी, विद्यार्थियें गी गुजारिश करङ जे ओह् कल रिकार्ड गिनतरी च शामल होन। मिगी बी तुं'दे कन्नै गल्ल करियै बड़ा खरा लग्गोग। इ'नें लफ्जें दे कन्नै गै में मन की बात दे इस एपिसोड च तुं'दे शा विदेआ लैन्ना। तौले गै फ्ही मिलगे। धन्नवाद।